Ya'ami ira talifusö ba khö Zo'aya, u'owai ya'ami fefu, ya'ahowu. Sowaŵa tödö ita, me tola falukha ita ba lala halöŵö, ba sobasö dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Si tobali angerönuada ma'ökhö andre, Kami, 24 mbaŵa si dua, döfi 2022. Molo'ö si no mufa'anö ba mbuku Gangerönua Wasiat, tehalö moroi ba zura 5 Moze faza 9, ayati 1 irugi 5. Ba suya'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tesöndra ia ba zura 5 Moze faza 9, ayati 4a. Imane taroma li Lowalangi: Ba na itiba dania ira fönau Lowalangiu Yehowa, ba böi ömane dödöu, "Börö wa'atulö dödögu, wa ya'o zokhö tanö andre ibe'e Yehowa." Ira talifusö, si tobali tuho gangerönuada moroi ba daroma li andre, ya'ia da'ö angelamaisi lualua wa'asileyaŵa. Sambua inötö, so samösa ndraono side'ide, si möi yaŵa ba latalata nahia zamözi piano, si no tehöngö wa ifalua ngawalö zi tokea dödö niha. Iraono side'ide no mege, edöna mamözi biola ia, si tobali famörögö, fatua lö ibörögö khönia samözi piano. Ba wofanönia möi ba latalata andrö, izumagö muzizio manö fefu niha sowulo. Labözi datawo si fao fa'owaŵa dödö. Iraono side'ide no mege, omuso sibai dödönia. Fa'iki zi to'ele ba mbaŵania. Ba hiza, muzizio ia mafi tatalu latalata andrö, safönu fa'iki ba fa'omuso dödö. Ba me ifakhölö ia, ba hiza, no samuzizio furinia zamözi piano no mege. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, fa'asileyaŵa andrö, no te'ala sasese mangehugö niha tou ia. Ifangelama sibai Moze lualua wa'asileyaŵa andrö ba ndraono Gizera'eli, sanaŵa dania tanö amabu'ula li, tanö Gana'ana. Afu böi manö so zanguma'ö tödönia, wa börö wa'abölönia, wa'alua irugi danö andrö. Tenga. Börö Yehowa sa, samalua ba sanehegö da'ö fefu. Hana wa moguna ifangelama sibai da'ö Moze? Börö, na aekhu ba wa'asileyaŵa ndraono Gizera'eli, ba adöni manö ira ba wanörö nikhoi dödöra samösa. Fa'asileyaŵa andrö, mowua ia fangerogö fanuno ba famolakhömi Lowalangi sindruhu. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba lala wa'aurida zamösana, so manö zi no falukha ita fa'amofozu lala döröŵa ma berhasi. Si tobali solohe ya'ita ba wa'omuso dödö, ba tola manö tabözi dötö'ada ba nawöda niha. Mu'omusoi'ögö tödö sinangea da'ö. Ba si lö tola lö'ö, si fao fa'aboto ba dödö göi fa'auri zamösana. Ira talifusö, na tenga me na sinehe Lowalangi, ba zaya-zaya gölö manö, na i'oigö dödönia niha, ba wogamö hadia ia, gofu hadia ia. Fa'aboto ba dödö fa'auri, i'a'asogö rourou dödö ba wanuno ba ba wamolakhömi Lowalangi somböi fefu hadia ia. Si manö daroma li Lowalangi si tobali angerönuada, ya'itolo ita Lowalangi. Ma'andrö göi khö ndra talifusö, ena'ö mitundreheni channel YouTube andre, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi ba ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli owai ya'ami fefu, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.